कायो बबली रा भाईजी, थाणा कंकु पत्री छपाड़ी कोनी, ने 10 दन में बबली रो विवाह है। थान कणी वात री हुद पड़े के नी पड़े? अबार छपड़े लेता फिर झट वंटी जाती। थान कणी वात री हुद नी पड़ री यार, मन लागी रू। तू बाके मती हो, मैं वणी रमेशान कह दू है, पत्रिका छापा रू। अबार मु हांजे जाइन मैटर देऊंगा, अबार मैटर बता दो, केरू केरू नाम लिखणू वणी। थान नगे कोनी, केरू केरू नाम लिखणू? वणी पत्रिका वाले सब आवे। थे तो खाली मारू, ने थाणू, ने पीरिया रू, ने थाणे भाई बंधु जो भी आपणे परिवार रा वणा नाम लिखड़ेल जो। और फोकट लोका रे मत लिखड़ा जो। ने मारे पीयर ती मम्मी रू आगा वणा रा भी लिखड़ा जो। मन तो सब नगे ने सब रू नाम लिखड़े दूं नी मां परिवार वाला रू। मु तो थार की पूछ री तू थारे बबली रे मामसा रू नाम लिखा गई। लिखणू पड़ेगा जी, मम्मी रू लाई रा। हाँ, मु तो न्यूज पूछी रो तो। ने नी बबलीन कह दे, एरी गोटनान कंकु पत्री दे दे। ये फिर बाद में कहेगा। मैं खाली 30 कार्ड छपड़ाया है। मारी गोटना रा थगरा विवा वई गया। दो तीन है, दो तीन रे घरे पोसाड़ दूंगा पत्रिका। का वो दो तीन सोरियान का बात पोसाड़े? वणार विवा वया तू गिफट लेन गई, गिफट। मम्मी, गिफट नी वे, गिफ्ट। हाँ हाँ, उज गिफट। वाहट ऐप से लाकी जे, वाहट ऐप से। व्हाट्सएप है वो, व्हाट्सएप। पीरियान कही जे, जो दियागा। कई रे पीरिया, थार मार साहब ने पत्रिका दे जे, ने थार जतरा ही कतरा दोस्त है, हगरू नाम एक ज में घुसेड़ी जे। ज्यादा पत्रिका न वगाड़नी, 30 कार्ड छपड़ाया खाली मैं। मारे एक कार्ड में नहीं अजेगा, मारे 10 कार्ड चाहिए, हाँ। नहीं दोगा तो मैं मामसा रे वां चल जाऊंगा, हाँ। हाँ यार ने। वा पीरिया रो मती, कायो, थे 10 कार्ड वत्ता छपड़ी सकता। वत्ता छपड़े लूं, पर पया लागी रा न गड़ गड़, थाने के नगे पड़ री। 250 लायो मु, टेंट वारान दीदा हाई, घोड़ी वारान दीदी हाई। घोड़ी री क्या जरूरत पड़ेगी कि थाने कहीं दिमाग ठिकाने है कोनी? तो हलवाई ने नी देणा पड़े, तो नावन ने, ने ढोली ने नी देणा पड़े। हाँ, वा, दीदा, शाबे देवे। पीरिया, थारे 10 कार्ड नी छपड़ावे, तू वणी रमेशा दुकान पे जाइन छपड़ेल जे, ए था पप्पा नाम लई जे, ए था बेन रा जतरा ही कार्ड देना वे नी, हगरा दया तू घरे घरे जाइन। वणारो मांडो वयो तो, तो या थारी बेन गिफट लईन गई थी, गिफट। ने अबे एरो मांडो वयो के पत्रिका न दो मु। कई रे पीरिया, मत जाजे, पया मत वगाड़ जे। थारे हगरा दोस्ता रू जिमणू घरे जागा हगरा रे। सब आई जागा जिम्मान। अच्छा, मां दोस्त आई जागा? हुई रे, मां दोस्त आई जागा। नासे मती, ने वणान कीजे जिम्माड़े, खाली माली आइन खावेस कोनी, ने लिफाफो देवा रू भी कीजे। ने कायो, जिम्मारू केरे केरे घरे केणू? नाविन कह जो, हाँ। पीरिया, दो तीन एक पत्रिका लई जे ननी, मां दोस्त रे घरे दिया जे छपिया बाद। मु न जाऊंगा, तू खुद चल जाजे, हाँ। पीरिया, चल जाजे रे। मु न जाऊंगा, मु मामसा रे वां चल जाऊंगा, हाँ। मां दोस्त रे घरे जिम्मारू गयो, मु मामसा रे वां चल जाऊंगा। ए पीरिया, तू था जियोसा रा जूता हपाड़ जे, तो तन पैसा देगा। कौन जियोसा? ओ मार जियोसा। अरे वेंडू तो। वीरा इतर मत के। अगर तू हपाड़ेगा नी, तो तन 5000 रुपया देगा, 5000 रुपया। 5000 रुपया? वेरे जेब में कदी मैं 5 रुपया नी देखे नु 5000 रुपया देगा। कायो बबली रे भाईजी, ते पत्रिका वाटवान कदी जाओगा? वणी कौन रमेशा ने झट छापी दे आज ही दने। मु तो खाली है नी, गाम में मल जाओ, वणा रिश्तेदारी में दे दूंगा, ने बाहर अणी बबली रे फोन ती व्हाट्सएप करे दूंगा, व्हाट्सएप। का व्हाट्सएप का करे दे? पैसा लागी रा कार्ड छपड़ावा रा, दई ना जो, दई ना जो। एक 5 किलोमीटर सालो अतरे पेट्रोल रा भाव हुणिया थे, एक 5 किलोमीटर जाई ना अतरे 200 रुपया लागे। वा, मु जाई रो रम्मान। तारे, रम्मान का वा जाई रो, थन नगे कोनी था बेन रो विवाह है, घरे रहीन काम करावे। मम्मी, एना समझा री, अगर मने कदी काम रो कीधु है नी, तो मु मामसा रा सल्यूंगा, हाँ। थे कई कही रहा यार, बबली रे भाईजी। उ नानू सु सोरू कई काम करे, बबलीन कया करो। हाँ, हगरू काम मार कने स करा जो, कई मत करा जो वेर कन। ने मन 5000 रुपया दीजो, मां हाथ भराणो है। अतरा? 5000 रुपया? मु मारो विवाह हुआ तो नी, जेजी खाली 50 रुपया में भरी दो तो हाथ। लागे हो, थे कई जाणो, पैसा लागे, फैशन है आजकल री। खाली 200 रुपया दूंगा, था मम्मी भर देगा हो हाथ। ने मु कहूं, जावरा ती हल्दी, ने कोन ने मेहंदी लिया जो, ने कई दोगा। वा, 1 किलो हल्दी, ने थोड़ू सु तेल, ने घी, ने का रसोई रो सामान कदी लाओगा, ने ट्रैक्टर केरू लई जाओगा। मैं केरू भी लई जाऊं, वंदन भाई मांडवार दन कर ला, ए जलेबी कर ला। कोई गुलाब जामुन री कई जरूरत? 5-6 रुपया में बर्फी वई री, वा लियावांगा ने वांट दांगा। ने कोई लिफाफो नी दई जावे वो, मां हनी किने 200 रुपया दई उबो राखी जो। कोई लिफाफो नी दई जावे नी, तो वो पकड़ी लेगा वीने। तो तू ही वेंडा पे तरह बात करे। लिफाफो नी देवत भाई, आपणे भी दांगा वेरे विवा वेगा जीजी। कई दांगा? अरे मांग्या रे थगरी सोरिया पानी की दियो नी देवत, फेर कई केरे विवा वेगा दो रे। ने जलेबी रू कई काम कोनी, गुलाब जामुन रू कई काम कोनी। कैंसल कर दीजो वणा। ने आलू वड़ा कई जरूरत ना। तप ताम कोई नी खावेगा। वा, हमें मारे डिक्लेयर कर लांगा। पंच लोग हम बन काम देके, थाण ती पूछीन काम करांगा मैं। ने काई थे थाण सिंतरा लाई रा? बस सिंतरा है ते,